Hello, dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak kik ing. Kei ka min Dia Khan No hi. Tuni kong tangko ding thu ahih leh Zomi le Zogam kepna hanga nuntakna hong piakhia Zogam salpha mi sagihte ading ZNTV min tawh zahtak piakna le sihgalna sumpiakna tawh kisai tangkona hong nei ning. Hih sumpiakna ah mi khat le khat sumdon hun a kibang lo om ahih manin a sum ngah zah uh zong a kikim lo pawlkhat hong om ding hi, ci hong gen masa nuam ing. Hih ci banga Zogam salphate ading kiphaltaka sum hong piakhia, ma hong pangkhawm a kuamah peuh tungah ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Khatna ah Zogam Kialtal khuami Zogam salpha Tang Thawng Lan Thang sihgalna Kawlgam sumin teng 50 le teng 2 le tul 80 le tul 2 Kialtal khua om a upa kiangah kipiakhia hi. A sum ngahna le lungdam kohna video enkhawm ni. Vai nong hawmpihna uh, nong sihgalnate uh teng 50 le teng 2 le tul 80 le tul 2, 28, kha 4, 2023 ni-in keimah a u in ka khut tawh na na sang ing. Nakpi takin lungdam mahmah hi. Hih bangin Zomi a it ngaungau makaite le ZNTV te tungah zong a diakin lungdam ko phapha hi ung. Mailamah Zomite a dahte kidahpih siamin, a lungdamte kipahtawi siamin, a tagah meigongte panpih siam, huh siamin i om theih nadingin i biak Topa Pasian Zomite thupha piak nading thu ngen khawm ding hi hang. Hih bangin nong panpihnate hang un ko innkuan in nakpi takin lungdam in lungleng khuangai nawn lo ding hi ung. Ka heh uh nong nem mahmah uh hi, lungdam mahmah hi. Thupha na bek un, thupha ngah ta un, lungdam mahmah hi. Nihna, Zogam Singlei khuami Zogam salpha Tang Khai Sawm Lian sihgalna Kawlgam sumin teng 50 le teng 2 le tul 60 le tul 3 Singlei khua a om a pianna a pa kiangah kipiakhia hi. A sum ngahna le lungdam kohna video enkhawm ni. Leitung bup a om Zomi khempeuh tung le ZNTV makai khempeuhte tungah tuni na khut uh Jesu Khrist min tawh kong len hi. Ka tapa Khai Sawm Lian nong dahpihna nong ngauna uh sum teng 50 le teng 2 le tul 60 le tul 3, tuni ni 20 le ni 5, kha 4, 2023 ni-in keimah a pa in kimtakin ka ngah hi. Mailamah zong Zomi i Zogam a dingin note in na omna tek uh pan pan hong la, a dak kam mite, lungleng khuangai mite, a cimawhte a panpih zo tawntung dingin i Zomi i sisanpihte hong nusia ngei lo a tawntunga nong huh nong panpih tawntung nading uh, a dahte dahpih a, a zawngkhalte huh a, a tha lote a huh zo tawntung dingin na sepna, na bawlna, na hihna khempeuh ah Topa na thakin note khempeuh thupha hong pia ciat tawntung ta hen. Thumna, Zogam Tauleng khuami Zogam salpha Tang Lian Hau Mung sihgalna Kawlgam sumin teng 130 Tauleng khua a om a pianna a pa kiangah kipiakhia hi. Sumpiakna le lungdam kohna video enkhawm ni. Mung Tawng Lian Hau Mung sihgalna pen inntekte teng 100 le teng 30, ZYA Tauleng, ZYA min tawh inntekte na bung ei teng 100 le teng 30. Hi na, ZNTV panin salpha Tang Lian Hau Mung hong buaipih, sum pia mimal kim khempeuh tungah nakpi takin lungdamna hong ko masa ing. Hi na, Tauleng khua om ZYA makaipa tung panin sum pen mittangin mu in, a khut in tu in ka lawng ta uh hi. Tua ahih manin ZNTV panin hong buaipih khempeuh, hong pia mimal kim khempeuh tungah nakpi takin lungdamna hong gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Lina, Zogam Tuithang khuami Zogam salpha Tang Khawm Khan Tuang Kawlgam sumin teng 60 le teng 5 le tul 60 kipiakhia in a pianna a nu in hong sansak hi. Ngana, Zogam Tuichin Lui khuami Zogam salpha Tang Lun Lian Sang sihgalna Kawlgam sumin teng 60 le teng 5 le tul 60 kipiakhia in a pianna a pa in hong sansak hi. Amau tegel pen Tuithang khua hausate le ZYA makaite makaihna tawh a kibangin kipia khawm hi. Sumpiakna le lungdam kohna video en khawm ni. Hi tengah, cin pana kai sangam ten zong, hong thotna zong kan kiyom ka tingah, kei ka theh kilna zong hi na, ka ngen kilna zong hi na, tu tingah paninah, ya tuang te le, Sangpi te hong nusiatna hangah, tuipi gal lamte Zomi kipawlna paninah, inan sihna na vaihawm thei inah, tuninah, tuitenah, kituah inah, sumpiakna nei leng cih, tua lunggulhna tawh a kikhawm, a kituah i hi a. Inah, inntek nu ahi zonginah, a Sangpi pate ahi zonginah, amau lam pan lungdam kohna khat dih ciah maninah tua hun zat kohna hi dinginah, kei hong en dinginah tua ciang banginah in cin bangbang ahi zonginah, i nuntakna pen mawk bei lo hi mai ci-inah, i mipihte, i sapihte le i Zo mipihte, si khat sa khat i hihna tawh i ki-it i kingaih maninah, a mawk bei lo, a mawk mai lo hong suak ahih maninah, gamdang a om, tuipi gal a om tate tungah lungdam ko hang mate. Inah, tuang let i nu inah, cin lo ahi ta zong inah, a min hong pia kei le zong bang a mai nang ding hi a na, hi zah sung tuipi gal a ten vaihawm ahih maninah, lungdam mahmah hang inah, inntek nu, Tuang let nu inah, i sansak le, a piak ah nu. Ngei le kei nen theih tua teng hi cin, mailam hunah, hi teng paninah, antang tuibu, antang haisa zong a nei lo te ia, tuipi gal a kei mai nong vaihawm cianginah, hi banginah i nuntakna hong lungnuam sak a, i sum, i bang, i zat tom ni sum le paite ah, Topa inah hong sikin amaute zanginah, tengmawhna hong pia hi cih kei le, tua teng hi la kei le, tu-in ah, inntek lam paninah, lungdam kohna cih ni na tua tomno nei na hi a, lam a khak nuam nih ciang tua hunah hong tung ni le. Gam a ding na kipiakhia silam cih ni, hi bang a khuapih tuipih in, khuadang pan gamdang pan hong buaipih, hong dahpih te hong maw te, Topa tungah lungdam ko le amau tungah lungdam ko masa maw te, tua teng mah hi mai, hi bang a, bang tungah lungdam ko pih thei maw te, hi bang a hong theihpih, i pihte tung le, hute tungah lungdam ko le Pasian in mailam ah thupha hong pia ngiat ta hen cih maw te. Ken lungdam kohna le i ba nupa tawisanna uh dong lungdam cih. Lungdam ni, i kha ding e, lungdam ni. I kha ding a, lungdam ta, u le nau pawl, za ceng am vai hong ping, a gal na hong ping. Lungdam mahmah i ngei, ka ba na te hen, te. Tua hi ken gen thei ko, ken ka gen thei. Ka awl in pah pen maw. Lungdam mahmah i ngei tuang le. Vangah na kia kio te kuamah te ken le. Lungdam te ne. Ken dau pai na lawh te ken le. Support nung e. Lian thei mel mel nung e. Tutungin tuipi gal khat a om u le nau a kuamah peuh, gam makai, gam a it a kuamah peuh inah, sihgalna, phakna ci bangin nong piak tak cianginah, A angtang mahmah, lungdam mahmah hi ung. Sangpi tawh kisai pen amah a lut zawh, gam a dingah a kipat zawh, inn panah a paikhiat a kipan kha li sung bekbek gam a dingah na a sem thei suak a, amah bel sawl zong hi peuhmah lo, amah tup ngiat a, a lunggulh ngiat a a pai ahi zah khat inah, gam a dingin a hih theih zah tawp inah, ahi hi inah, ko nu le pa in zong gin nei het lopi inah, kote i lametna zah sanginah, ama hih theihna, ama hih theih tawp a, ama pang ahi teh ci-in nu le pa zong a angtang zaw hi ung inah, ahi zonginah, a lunggulhna ta bang hi le bel, nu le pa tawh kam khat bek kikum khawmin, hih ci bangin na sem ing e cih khawng kam khat kam nih bek hong gen le ka lunggulh pen uh hi inah, tua nangawn zong hong gen man het lo a, amah in a nuntakna mual hong liamsak hi inah, Pasian in i nuntakna a ciangtanna sungah, a sih ding kuamah peuh ah a pel lo kawmkal panin, gam a dingin a kizang thei khat ka tapa uh hong suak ahih ciangin ci-inah, ko a nu le a pate lam paninah, gam a dingah ka tapa un minam a dinginah a nuntakna pia thei a tapa khat ka nei uh, ci-inah ko a angtang hi ung. Ahi zonginah nuntakna Pasian khut sung hi i cihte hangin mihing ah om i hih maninah, lungleng mahmah, khuangai mahmah in, ama aw mahmah zong a pai a kipan kam khat zong a nu a pa bangin a na za nawn het, a na za nai het lo hi inah, inn lum lo lum zong hong sik nai vet lo hi inah, tua a na a sa mahmah inah, dah in khitui luangin ka om, ka om kal unah, gam sung gam pua paninah, gam a dingah a vei a it a kuamah peuh in na neihsa na lamsate uh sit loin hih banga hehnepna nong piak man unah nakpi takin ka lungdam hi. Nong piakkhiatna khempeuh uh pen ko a dingin hamphatna hi a, ahi zongin na supna baina uh i minam i Zomite a dingin ahi zongin, i Zogam a dingin ahi zongin a manpha in suak takpi ta hen. Mailam a dingin ah i gam i tup i ngimna khempeuh a tangtunna hong suak hen ci in ah ko i thungetna le no hong piakhia mimal kim khempeuh in ah na zon na vaihna uh, na hawh na vakna uh ah Pasian in thupha tawh hong thuhsak hen ci in ah lungdamna thu hong gen hi zaw hi ung ci. Ken le bang teng hong pulak thei hi ning, ka lungdam peuhmah. Gukna le sagihna, Zogam Lamka District a teng Zogam Salpha Pau Khan Thang PK le Zogam Salpha Hau Khan Sang Kevin te a dingin ZNTV panin India sum rupee 265,600 kikhakin a innkuanpihte uh a kikim in kihawmsakin 132,800 tuak kipiakhia hi. Hih sum piakkhiatna program a dingin sum bei thuah teng ZNTV in a tuamin kikhak hi. Hih sum piakkhiatna ah palai hong sepsak Pu B Muan Ngaihte, Pastor Gian Lian Kap, Pu Vum Suan Naulak, Zomi Council Chairman le lasakna tawh hong kihel Zo Falelte winner Lia Zen Ngaih Sang Sangi le Global Zomi Idol winner Lia Mang Nun Mawi Mawipite tungah ka lungdamna uh lian mahmah hi. Sum piakkhiatna video enkhawm ni. Tunin kipahhuai i sa a, mi hiai zahte bang tuni a paikhawm thei i hih manin ah, a masa in Pathian tung le i vekua tungah kipahthu kon gen masa hi. Tunin ah hiai ah Salphate, Salpha Pau Khan Thang PK le Salpha Hau Khan Sang Kevin, amaute galna sum piakkhiatna nei ding cih a hon thawhkhawmte tungah pana lunggulhna ahih mah bangin ah tunin hiai program nei ding i hi. Tuin ah a masa in ah panna thumna, program kon simkhia dia hun kem kei ka hi a, panna thumna Pastor Gen Lian Kap, Chaplain ZRO ahi a, special number Miss Zen Ngaih Sang, Zo Falelte. Huai zawh ciangin a pulakna i ci dia hiai, bangci banga hiai hong pianga, bangci banga kuate panlakna cih ken kon gen dia. Tua zawh ciangin galna sum piakkhiakna le gennop genna, thugenna i ci a Pu Vum Suan Naulak, Chairman Zomi Council a panin a om dinga. Huai zawh ciangin special number Miss Mang Nun Mawi, Global Zomi Idol a pan om ding ahi. Huai zawh ciangin a gennop genna Salpha innkuan tiak i pana gennop om le amaute hun pe ding hi. Huai zawh ciangin tawpna thumna Pastor Gen Lian Kap mah in hon nei dinga. Huai zawh ciangin a refreshment om ding ahi cih i kigen khol dinga. Tuna masa penin a Pastor pa thumna nei ding, hun honna nei ding i sam masa ding. Thumna nei ni le. Aw Lalpa, ka Pathian uh bangkim hithei, ei hepitu. Ka haksat lai aw, ka genthei lai aw, namin haksa tak mai ahin ka nam sung aw thil tungte haw ziaka haksa taka ka um lai aw le nangin lamdik lamzangte haw nangin lei kawkmuh to zel a lo le ka unaute haw in a hinkhua ei la beisan mah leu, Zomite mun chumchum ka umna uh pat a hephat chanin itna nei in aw Lalpa, panpi nopna nei in. Chutichun tuni hun ahin zia program chu mang dingin ka kisingsa ua, hun hoih tak mai nangin leipi pan thei ta, ka mau lei puipi ziakin la kiang kipak thu kon gen ahi. Ei hepitu van Pathian bangkim hithei, lungsim tak mai nangin tuni hun ahin ka thilbawl dingte uh, ka program dingte uh haw zosia a bul a pat a tawp chiang a lamzang tak le fel tak le kituak taka program kong mat zawh theihna dingun ei subuai thei thil tamtak la nangin ei venga, chanmun neitute haw zosia in fel tak le kizen tak le manpha taka ei zawpi le chintin ka program uh a bul a pat a tawp chiang a la khut ah hong kikolsakin, ziau zosia chu ka Lalpa Jesu min ka don hi. Amen. Tuna banah i paito dinga special number Miss Zen Ngaih Sang a kigingna bangbang la sa dingin amah i sam ahi. Ken le tuni in a Salphate a itna latsakna le a zahna latsakna in a Phamsa Mihangte cih la kon sa ding a, hiai la ka sak kawm in a i a utte ding kawm in a maw, a zahna piakna dingin a ding kawm a sa khawm a utte ci-in a om le a om thei hi, kon sa ding. Pianna gam lungmaw lo bang khual vanga, phamsate sak me mun nuam si hang e. Lubuk le lungphal khangsawnte hong khua, na sak min uh lo zelin hong ngil kei ung e. Phamsa Mihangte hong it lua Amen. Sak tawnin Topa nong ompih ciat hen, ka kipak e. Siam mahmah. Hici banga Zomite a dinga lasiam, aw hoih, Pathian hon piak maninah i kipaka Pathian mahbana sangi hon zatsak to semsem sak hen i ci hi. Tuna pulakna ciah hi a. Ken tuna i hun paidan uh a hong kipat dan ka hon gen dinga. Tuninah Salpha Kevin le PK te gam le nam a ding a hinna uh a hon piak unah i ci dinga, a bul lam pen va sut sau nawn kei nin. Zomi National TV, Tulsa, USA a om editor Pu Sawm Lian Naulakin a hon hopih a. I Salphate a dingin galna ZNTV mininah kaikhawm ni a ci a. Hucinah Facebook te bangte ah kaihkhawmna a hon bawl ua. Tuma inah a hun ciam uh a hong bei takinah hon hopih nawna muan, piakkhiakna nang mawhpuakna na na laksak ding ahi a hon ci a. Ken leng aw ci, himahleh a bulin kei sak lama om ka hih maninah suti kipai thei pah lo ahih maninah sawtsim a hon ngak ua, ken leng bank transfer a hon bawl ua, hucin ka om a. Huai banah Singapore a Zo liate, i Zo nungak, i Zomi nungakte, amauten leng ZRA Eastern Command supporter cinah sum a hon kaikhawm ua. Sang bangzah hiam a hon ngah ua, amaute gel kigawm a tunia pekhe ding i hi cih kon gen a. Tuate amau, heutupa Sawm Lian makaihna hiai banga an hih uh kha kipahhuai ka sa a. Tunia hiai i hihna uah leng amau deihna banginah sound system bang, video coverage bang bawl ding. Tuate leng a poimawh om leh sum amau hon pe, tuate leh amau seng nawn dia hi ua. A huai a sum hon khakna lak uah dawhkhiak dihia bang cih dia hon ci a, ken leng huai va dawhkhiak sanginah tuate non khakte uh a kimin i pe dia. Hiai a i hih i man refreshment man hiam bang hiamte a tuamin pai leh ka cih leh a man leh lem zaw main te huaite awlin kon en thak dia ci a. I amaute kipiak zawhna leh gam leh nam a itna ziak uah hiai bang hong piang khia ahi i ci a. Tu zaninah a hon hopih nawna, an bang leh bawl ngai lo dih hiam ci a, ken leh an bawl cih buaihuai ahin, MV Restaurant kha a neipa ka lawmpa ahi a. Ama kiang ka gen leh a restaurant zat man pen hon la lo dih ahih maninah an va tuam bawl sanginah amau a mah order lehang amau a dia leh hoih dih, ei a dia leh hoih dih ahi. Kipanpih tuahna hi din ka ging ka cih leh a man leh a hoih e. Tua bangin a na hih un hon ci a. Tua banga tunia i vai pen kha hong piang ahi a. Tunia i Salphate gel kha a thawn a si lo ahi uh. A luang uh, a sisan uh a thawn a luang lo ahi cih a innkuante hinah eiten i theih ding hoih ka sa a. Amaute ziaka mabana khangthakten Zogam Zomi a dinga pan la to thei leh amaute kipiaknate mang lo a, tunung cianga a tangthu uh kisut den ding ahi cih tunin kuapeuh thei leh kon ci a. Tua bana tun Salpha innkuante bang leh kei bang leh theikim nai lo ka hi. Ei bang leh theikim lo dih maninah Salpha Pau Khan Thang innkuan hong pai thei teng hong ding leute cin, mel lah nai bawl zual dih. Salpha Pau Khan Thang PK. Amau teng hong pai thei uh ahi, kipahhuai, na tutsak unla. Tuna pasang Salpha Kevin sungkuante hong pai thei teng hong ding nawn aw leh. Amau teng pai teh kipahhuai e, na tu nawn aw leh. Hiai teng ahi a. Tuna banah i paito dinga, galna sum piakkhiakna le thugenna ciah hi a, Pu Vum Suan Naulak, Chairman Zomi Council in a piakkhiakna an nei dinga. A sum kha a hon khak uh a kim tuak a kihawm ahi a, a kikimkim a kihawm ahi a, a zah kon simkhia dinga. Mi khat in ah 137000 a tang zo ahi a. Amau gel pasang tawh, i salphapi kia amau gel kha, 137000 tuak a, ZNTV te le i Zolia supporter te, Zolia te in ah, i Zomi a itna uh tawh, hiaite pan hon lau ahi, cih kon gen ni tun. Tu pang ding hen la. Tuna, Salpha Pau Khan Thang inkuan tong pai masa uh hen la, heutupan a sum piakkhiakna a nei dia hi. Salpha Pau Khan Thang itna etsakna dinga ZNTV le Singapore a hon awlmawhtu, hon ittute a panin ah hiai thilpiak a hon thot uh Zomite sikin ah no khut ah ka hon ap hi. Tuna Salpha Hau Khan Sang. Salpha Hau Khan Sang kipiakna sang tak tawh a nunna a piakkhiakna sunpihna le thuakpihna le pahtakna etsakna ZNTV le Singapore a hon awlmawh Zomite a pan hiai galna hon thot uh ka hon ap sawn ahi na khut uh. Salpha Pau Khan Thang le a lawi, a sanggamnu Cing Ngaih Lian tuna ei lak hong tel thei a, tua banah tanaute tawh. Huan ah Salpha Hau Khan Sang, a zi Hoih Ngaih Mary le a tanau naite uh ei lak hong tel thei uh a. Galkap a mi a pan ciangin ah kipiakna sang pen sappau in ah supreme sacrifice kici a na om sek a. Supreme sacrifice a kici himhim ciangin ah i hinna, i khuasaknate tengteng taisan a, i hinna tanpha pia a kipiakna cihna hi a. Mi tampite in ah gam a dia galkap hiam, nam a dia galkap hiam a i pan ciangin i ut le i ut loh thu hi lo in ah lauhna bang i nei a. Tuate lakah hiai i unaute gel hi haksatna, lauhuaina tampi laka a nunna uh pe ngam a a na pang uh ahih manin, i minam Zomi pumpi in amaute pahtakhuai i sa a, amaute kipiakna ziakin tulaitak a koi lai hiam khawng a hat zo lo deuh, mavang zo lo deuh i kisaknate Pathian in lemasak leh tunung sawt lo in ah hong kilehhei ding a, vualzawhna, mahni gam kep theihna thuneihna, mahni khua a mahni gam a vaihawm theihna thuneihna eite khut a lut nawn ding ahi cih i phawk manin kipahhuai ka sa. Tuate lakah a nunna uh a na luikhia a, hiai banga kipiakna sangtak a na nei amaute, i salphate gel banah a sungkuante un ah hiai bang khawng na sem thei ding a, phalna na na piakkhiak uh a, na sungkuan uh a pan a kipiakkhiakna sangtak na na neih man un ah tuate ziakin i minam in phattuampih ding hi cih phawk in ah a thakin na tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Maban un ah Pathian in ah Zomite hon lamkaih ding a, India gam ahi ta leh, saklam gam Burma ahi, Myanmar ahi ta leh, ahih kei leh tuipi gala khua tuam, gam tuamtuamte ah i mite hong pung dinga, i hih theihnate hong pung dinga den cianga khuavela namlian hong tung ding ding ahi cih hi lametna tawh Pathian pina a thakin i thumna phawk zel leng cih ka hon gen nuam hi. Ka kipak e. Thuman pha hon gensak, heutupa Zomi Council Chairman tungah kipa thu i gen ahi. Tuna banah i paito nawn dinga special number Miss Mang Nun Mawi a kiginna bangbang sa dingin amah i sam ahi. Zogam va a thian mang sianga ka thumpih se nang sepai te zo ta bang hong dam un. Note va in i gam le i nam hen kol ta luai nam bang i sut song ngei ding hi. Silpuan pia nang duang a batin foreign ku suak kol cia ang pumin gamdai tuang lam na hai zong hun lung liap kei un sianin na bang hong kem den ding hi. Gammel den ma ciang suan zong lung lel kei ni. Pupa sa sa suah lam pai zam tiang Zogam va in zo lei te i sin sak dia salpha teng to gam lei hong pal ding. Silpuan pia nang duang a batin foreign ku suak kol cia ang pumin gamdai tuang lam na hai zong hun lung liap kei un sianin na bang hong kem den ding hi. Leido ga huai bang hang pan ta i Zogam a pal Zogam lei selung lo pu e. Hei dan dam lo Zobon toite ho lungtuakin Dogal pa bang sai khong ve ni e. Silpuan pia nang duang a batin foreign ku suak kol cia ang pumin gamdai tuang lam na hai zong hun lung liap kei un sianin na bang hong kem den ding hi. Tegi bang khen le me mak sing ta dui cia bin hong lel di u amo. Suah lam gam tenggol bang um le se lungbuang dia zo ta lung Deikim pan ta ning ci, silpuan pia dang duang a batin, foreign ku suak kol cia ang pomin, gamdai tuang lam na hai, sung hun lung liap kei un, sia in na bang hong kem den ding hi. Silpuan pia dang duang a batin, foreign ku suak kol cia ang pomin, gamdai tuang lam na hai, sung hun lung liap kei un, sia in na bang hong kem den ding hi. Tuna salpha innkuante kipan a gennop a om le ci ahi a, amaute gennop nei om le amaute a dingin a tun hun i hong ding. A masa in na bek ko tua kipa thu kon gen masa in. Kei cu bang lak hi me ma pau ngei, thu gen ngei le ka hi te a. Hi le ka sanggampa om lo nung na tana. I ci talan na i pi na i dia kon kipa gen na kipa thu kon gen a. Ken kon gen mai ding a, i mangilh dek ta i kicih nungin ah, hici bang hunte bang non sawm khe zel ua, ka lungsimte uah a thakin ah a hong kuang thak zel a, himah leh kipahhuai ka sa a, note thupina ziak a hici tan tung zo ka hi ua, a sih pen cu a puakin ka pon a pet ma ua, ka lungsim uah ka mangilh ngei kei ding ua. Pathian in ah i sihna dimun cu hon pelsak lo ahi ka ci zel ua. Hi ci-in ah ka kikhamuan zel ua. A si tuh a si hi ta hi a, Pathian lemgel ahi ding a, himah leh hiai hun sawtpi a pai nung a note in ah a galna hici bang non bawl uh hi thupi ka hon sa mahmah mai ua. Heutute na tung uah kipahthu ka hon gen a, note tungah Pathian in ah a lehtam zawsem in ah vualzawlna hon pia ta hen cih ka hon ngen ahi, ka kipak e. Pathian huaihna a thupi ka sa pian mah a, a pa om loh nungah le Tagah meithai te ittu ding Pathian in ka mel uh hon mu ngei lo te pan nangawn a hon piak ci ka ngaihtuah ciangin Pathian thupi ka sa tel a, Pathian kiangah kipahthu gen, thupina le lalna tete teng Pathian ka pia ahi. Ko sang om lohna a thuak haksa ka sa ua, ka tanu a milai pen bang nih ni lam khuaphawk lo a om ahi a, tutanah ka khemkhem uh a. A mi a lam uh lo ziakin a buai a hi de, tu ciangin cu a dandan om ta uh a, ka pon a pen mah uh a. Na le ka sa uh a. Bang teng hi leh ka tate kon pulak di, a lian pen Cing Ngaih Lawm. A nihna Vung Biak Lun. Hiai pen kha ka tununu kha nga a pha ka a, a pu na beisan ahi a. Tunu khat nei, a neu pen Lal Zuan Ding. Ta thum nei ka hi uh, tapa khat le tanu nih, cih kha kon gen a. Sang om lohna tukah non itpihna teu thupi ka sa pen mah. Ei le ei sunglam ngaihtuah ciangin a thawm a haksa ka sa. Ka dot ding om kei a. Gelh thei takah ni kha kiloih kei kikuat cial a, ka tapa sukul kai lai a, a neu pen kha rei barak ai lai cawm ka hi a. Ka tate lo zawhpih thei dai lo hi ci kawmkal a, tagah ngei thai on ngei het lo ka min uh le thei lo ten. Hiai bangah ka tate hon khuatuah a, hi cit a na nu ka ngaihtuah ciang thupi sa lo tel ka hi. Amaute Pathian in a lehtam zaw bual zaw henla, a pa sihna tungah le a sisan a thawn a luang ding ka gingta kei a. A lunglut a, ka pasal hi si phat pha hi, a lunglutna mah a si ahi. A pa kha maw a lung a, a tup le a ngim tangtun ahi. A pa kha maw a lung a, a tup le a ngim tangtun ahi a, hiai mah ka kipahna hi, ko cu it lo tel hi lele, amah na lungkim lua hi. A laibu gelh, la tampi a gelh a, a laibu gelh kong ka en sek a, a cover ah, a sungah, a sih di thei a banga, Zo banga gelh kha, Zogam salpha sisan a thawn a luang lo ci, a kha dim a kigelh ken le ka kem lai a, tu ta nena a laibu, a laipuat gelh le bua. Ka ngaihtuahtuah ciak ira, a lungtup bawl sa, a lungkim di dan ka ci a, huai ciak ira. Ko le lungkim ka hi uh. A lungkimna mah a si ahi a maw. Ko a tate, a zite, a tute le lungkim vek ka hi uh cih kha ka hon gen uh ta. Heutute tungah le ka kipak pian mah a. Hiai bangah i nunna i lai, nunna itpih sawnsawn uh maw. Ka kipak a, ka poimawh penpen le kon nget uh ta hi le, na omna mun peuh ah hon na thumpih le uh teh. Kote kha Gangpi Mual Thang dong veng a, ka tate tawh hica teng ka hi ua. Na thumna na delh zui zel le uh teh, nek le tak zonna ka cih banga kei ni tenga ca in phiat a ci mai ni, mi zut a kuan hi lel ka hi cianga maw. Ka tate kha i khalam salama kha a pa om loh ziaka mi nelhsiah di le ba, hi a, i ci hia banga gina lo a hong om lohna ding una ken hih theih khat le nei lo ka hi. Huaiziakin ah na thumpihna uh, heutute hi in ah, kua peuhmah hi leute na thumpihna uh ka hon ngen ahi. Kipak na tel. Kipahhuai mahmah. Thugentu khat in a gen ka lungsim a hong om khat. Leitunga mi manpha nih, ci nih om ahi, a ci a. Khatna ah Pathian a dinga kipia te a thupi pen ua, a nih a dingin ah gam le nam a dia kipiate mi thupi ahi, a ci a. Pathian a ding le gam le nam a dinga kipiate kana leitunga mi hampha om lo ahi, cih ka na simkhak le ka zak tuni in ah ka lungsim a hong lang ahi. Huaiziakin na pate uh, na sanggamte uh, na pasalte uh, tuni a gam le nam a dinga hinna piate, lei le van, gam le nam a bawltu Pathian in ah a thawn a a sisan uh luangsak lo ding, a ta, a tu, a suan, a khakte uh leng a thawn a koih lo ding ahi, cih tuni in ah ka lungsim a hong om ahih man kon gen a. Tu in ah zo ding i hi ta ua. Banah i paito dinga, tawmna thumna, pastor cih ahi a. Tawmna thumna i neih zawh ciangin ah, nek ding le dawn ding hiai a, a kibawl om ahih manin, tuate kuapeuh in ne siausiau in ah, ne lo in kipaisan kei lehang cih kon gen di. Pau cabi tiu le. Van le khovel le a sunga thil um zosia siamtu ka Pa uh Pathian bangkim hi thei. Tuni hun a program a bul a pat a, a tawp ciang a nangin ka mau leipui pia ziakin a masa in lakin kipahthu kon gen uh hi. Ka hotute, ka unaute uh Hau Khan Sang le Pau Khan Thang te pa. Nangin gam le nam a ding a, a hinna uh man tamtak maite haw, a piaknate haw, a thawn a, a thisan uh luansak lo ding le hi ti ka kin ngam ziak un lakin kipahthu kon gen ahi. Aw Lalpa, hun khat cun lamdang takin nangin Zomite leipui tawh, leipui in la ten. nang ading le ka gam uh adinga hinna la piate, thisan la pawtte haw, aw Lalpa, nang kianga kipak thu gen a, a thawn a luang lo ahi ti ka het theihna din ka mau ei puito zel le cintin le king kong don uh hi. Tuni hun ahin Hau Khan Sang a zi le a tate adin ka pauchap piak a, lungsim takmai nangin amau puipiak a, khuavel siat theihna cuamcuam laka nangin veng bit a, Satan doidan a hin khua mang lo, nang doidan a hin khua mang a, ka gam uh le ka nam uh adinga aw Lalpa, inntekpa a innkhua la caan ta, a thisan man tamtak la piadok ta hi aw Lalpa, a innkuan uh nangin a thawn a la koi lo hun a le, a innkuan uh mukim thei din nangin amau puipiak le cintin le king kong don ahi. Thiamna pilna zilte nangin thiamna pilna nangin pia a, tunung le aw Lalpa, mite tontak ding le ka gam uh ka nam uh adinga tu sanga na hoih tamzaw semdok thei din nangin a innkuan uh taksa le thagau nangin ve a umpi le cintin le king kong don ahi. Zia banah cun unaupa Pau Khan Thangte innkuan, a u a naute, a nu a pate innkuante haw zosia nangin amau puipiak a thamuanna, cunglam thamuanna nangin thamuanna, cuticun hun khatte haw nangin leipui dante haw gen a, gam adinga kipiaknate haw, a kipiaknate haw manphatak ei dante haw hedok sem thei din nangin amau puipiak a umpi le cintin le king kong dotpiak ahi. Satan in lungngaihna ziaka themna cuamcuam a them a, them puk lo din nangin kisuhat thak zel a, nang adinga hat zawsem a, ka gam ka nam adinga a innkuan uh pang tho thei zel din nangin amau puipiak le cintin le king kong dotpiak ahi. Zia banah cun ei hehpitu ka pa Thingtho Bangkim hi thei, Zomi National TV USA a umte haw, ka hotute haw, zia gual a nam le gam it a sum le pai tamtak hong thawkhawmte haw zosia ziakin lakin kipak thu kong gen ahi. Aw Lalpa, a le tamtakin nangin malsawm inlang, gam le nam ading i tu sanga pha hoihzaw le phazaw pia thei ding le sepna bawlna neite haw nangin lamzanna, mavanna le lawtinna a sang zawsem a kalsuan theihna din nangin a sepna mun cia tawh nangin amau puipiak a umpi le cintin le king kong dotpiak ahi. A innkuan uh nangin tundin piakin tasam gentheite, ka nam sung uh haksate haw sawmdawl thei zel din la malsawmna tamsem nangin doncak le cintin le king kong dotpiak ahi. Zia banah cun ei hehpitu van Pathian Bangkim hi thei, Singapore a um Zomite tu cung adinga aw Lalpa, ka unaute gel uh adinga sum le pai hong thawkhawmtute haw zosia ziakin lakin kipak thu kong gen ahi. Amau le nangin a innkuan uh nangin umpi in, sepna hoihzawte, mavanna hoihzawte pia a, ka gam uh ka nam uh ading le a cipi uh, a sapite uh haw adinga tam zawsem a panla thei din nangin a sep a bawlnate uh haw a sang zawsem a nangin umpi ciat le cintin le king kong dotpiak ahi. Hehpitu van Pathian Bangkim hi thei, tuni a thilpiak dongtute haw, ka unaute uh innkuante in aw Lalpa, manphatak a mang a, cuticun tunung le nang adinga matcak poimaw tak mai le innsung kitundinna ah nangin matcak piak dingin, meithainu thilpiakte haw nangin la malsawm a, nangin la hetpi gual a, nangin tu cunga thil kipiate haw, aw Lalpa van Pathian Bangkim hi thei, innsung kitundin nadinga matcak poimaw taka nangin matpiak le cintin le king kong dotpiak ahi. Thupinate, cawihoinate nangma hong pia in, ka program uh lei zawpi zia ka kipak thu gen in le zia vaisai hotute haw zosia nangin amau puipiak a umpi dinga la kianga hong kawlsak in, program zawh a aw Lalpa, nek ding dawn ding ka neite uh haw zosia le ka sung uh ka lai uh adinga hatna hi a, na hoih tamtak ka gam uh ka nam uh adinga ka sepna ding uh tha le zung ei pia tu hi thei din malei sawmpiak dingin, ka hun zosia uh lei umpinate lei zawpi zia ka kipak thu genin, zia zosia cu ka Lalpa Jesu min ka tun hi. Amen. Okay. Kipak hi. Bitin tu dia. Nek ding dawn ding om bangbang ne dawn dia. Tuni na a thakthak ina hiai banga hun hong bawlsak, heutupa Sawm Lian Naulak te nupa USA ci, amau ZNTV te ahi uh a, amau le itna deihsakna tawh galna sung hong thawhkhawm tengteng tungah a thakthak in kipahthu i gen a, amaute ziak a hiai bang program zang thei hi manin Pathian in mabana piakkhiatna le mite panpihna le huhna a sang zawsem, a tam zawsem pia thei dingin amaute vualzawlin ompih leh ci. Kan mit sa hi. Amen. Lungdam, tuni thuzaksakna hi teng hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Khan Nu hi.